dy loayrt rhym jiu. Va mee just goll dy loayrt rhyt mychione, well, hoshiaght, you know, kys ren oo feddyn magh mychione yn Ghaelg as cre'n fa, you know, ren oo goll toshiaght gynsagh yn çhengey? Well, va mee foast my studeyr tra va mee goaill toshiaght, as ayns Mannin. As va mee jannoo studeyrys er çheer-oaylleeaght. Oh, right, yn scoill. Yeah, yeah. As shennaghys. As shen y fa va mee smooinaghtyn mychione shennaghys as çheer-oaylleeaght Vannin. Yeah, yeah. Er yn oyr va shen yn stoo smoo cooie dooys aght erbee. Agh v'eh orrym goll ersooyl, tra va mee my studeyr ayns Sostyn, çheet dy ve my er-ynsee. As va shen tree blein caillt son yn lheid shen. Yeah. Son y chooid smoo aght erbee. As va anaase aym sheelogheys, as va mee jannoo studeyrys er yn lught-thie aym pene. Yeah. As va ny enmyn Gaelgagh er ny buill v'ad cummal. Yeah. As ghow mee toshiaght dy smooinaghtyn mychione Mannin ooilley ec yn traa shen. As va shen yn toshiaght. Yeah. So kys dynsee oo yn Ghaelg? Well, voish lioaryn ec yn toshiaght, yeah, er yn oyr cha row, well, red erbee elley dy yannoo eh. Va coip aym's jeh Skeealyn Aesop. Oh, right. Ec yn toshiaght, oh, va shen yn chied lioar va aym's. That's right, right. As va mee son cur shirrey focklyn voish shen dy gynsagh, oh, v'eh red doillee, yeah, you know, yeah, ayns yn aght shen. As chionnee mee stoo lessoonyn Juan y Geill, Gaelg Coloayrtyssagh, er lhiam. Yeah. As fockleyr Cregeen. My lord. As shen yn toshiaght. Yeah, yeah. So quoi va ny Gaelgeyryn v'ou loayrt rish tra v'ou gynsagh? Well, cha row fys aym dy row Gaelgeyryn ayn. Smooinee mee dy row çhengey screeuit mie dy liooar, yeah, as va enmyn mygeayrt, ny enmyn buill ayns Mannin. Agh cha row fys aym dy row sleih foast bio loayrt ass y Ghaelg. Shen y fa hie mee dys yn thie tashtee dy eddyn magh, er yn oyr cheayll mee dy row recordys jeant jeh ny loayrtee dooghyssagh. As dooyrt ad, she, t'ad ayn, agh cha nel peiagh erbee geaishtagh rish, cha nel greie ain dy yannoo yn lheid. Yeah, yeah. As, agh, well, va shen yn jerrey jeh shen. Agh hooar mee magh fy-yerrey mychione Yn Çheshaght Gaelgagh. As va lessoonyn goll er ec, yn chied boayl va shen ayns Thie Liauyr ny Loghlynee, ayns Purt ny h-Inshey, as va shen Lewis y Crellin. As hie mee dys shen, yeah, ny keayrtyn. As eisht va mee loayrt rish Leslie y Quirk, as fy-yerrey hoal ec Doolish y Karagher hene, as va shen yn aght dynsee mee, yeah, loayrtys, yeah, smoo. Yeah. So, b'ione dhyt Doolish y Karagher as Lewis Crellin, as like, or shen dy mie, or? Well, well, she, well, Doolish y Karagher yn chooid smoo, er yn oyr, well, va eshyn goll mygeayrt ny smoo na Leslie, yeah, as Lewis, as v'eh ry-akin, v'eh jannoo oieghyn Gaelgagh mygeayrt yn ellan ec yn, yeah, traa shen. As va shen, er lhiam dy row shen reaghit ec Doolish y Karagher hene. As eisht, tra v'eh jannoo yn fockleyr echey, v'eh greie screeuee. Right. As v'eh jannoo caartyn. Yeah. As hie mee dys yn thie echey, tra v'eh cummal ayns Glion Vine marish Mike Boulton. All right. As fer elley, foddee nagh vel eshyn nione dhyt, Alex Thompson. Va eshyn gynsaghey ec yn cheayrt cheddin as mish. Right. As va'n obbyr ain ayns y thie echey, va loayrt Gaelg, shen yn red smoo scanshoil, agh cur ooilley ny caartyn echey ayns oardrail yn abbyrlhit. Yeah. Shen obbyr liauyr. Oh, v'eh, well, cha row eh agglagh, v'eh symoil dy liooar. Yeah, yeah. Agh va shen laghyn roish co-earrooderyn ayn. Yeah, yeah. Nish, t'eh just aashagh. T'eh. Ta shen symoil, nagh vel, you know, t'eh such a, you know, kys va obbyr vooar yn obbyr va jeant ec Doolish y Karagher. Cha row shen agh yn toshiaght jeh'n obbyr. V'eh jeant er greie screeuee echey, as eisht currit ayns oardrail er caartyn, as eisht clouit magh reesht er greie screeuee son yn clouder. dy yannoo eh reesht, agh shen y fa v'eh obbyr agglagh. Obbyr feer scanshoil, nagh row? Va shen obbyr niartal. As ren shen sauail y Ghaelg, er lhiam. S'liklee, s'liklee, yeah, yeah, shen obbyr vooar gyn dooyt erbee. But va sym ayd er, well, enmyn buill as y lheid neesht, nagh row, yeah. Va, er yn oyr, tra va mee ersooyl ayns Sostyn, va mee jannoo studeyrys er çheer-oaylleeaght. Yeah, yeah, yeah. As tra ta mee smooinaghtyn mychione yn obbyr jeant ayd, but, well, tra ta mee smooinaghtyn mychione Juan y Geill, ta mee smooinaghtyn mychione ny lioaryn yindyssagh ren eshyn, as va mee smooinaghtyn dy row Juan y Geill bit beg ahead of his game ayns aght ennagh, nagh row, yn aght v'eh jannoo stoo. But v'eh yn un red mayrt's, nagh row, 'cause v'ou smooinaghtyn mychione geddyn stoo currit magh er yn eddyr-voggyl as y lheid, nagh row? Well, she, well, yn chied red, va shen tra va shin loayrt rish Doolish y Karagher, as t'eh scruit ayns yn fockleyr echey neesht, dy row eh er peiagh ennagh dy caghlaa Baarle-Gaelg er-ash dys Gaelg-Baarle. Er yn oyr, cha row eh feeu my va sleih jannoo ymmyd jeh'n fockleyr echey screeu stoo, as cha nod oo feddyn magh c'red va ny focklyn. Er yn oyr, va shenn fockleyryn ayn, Cregeen as Kelly, agh cha row ad noa-emshiragh. Ny focklyn noa-emshiragh va sleih screeu ayns yn pabyr-naight as y lheid. As smooinee mish as Mayl reesht dy beagh eh feeu, well, cur çheb er caghlaa yn fockleyr Doolish y Karagher. Er yn oyr, ec yn traa shen va co-earrooderyn ry-gheddyn. As va Mike schleioil dy liooar, va mish mie dy liooar er yn data, agh va Mike schleioil er yn program, myr t'ad gra, dy yannoo eh. As eisht va shin loayrt rish Finlo Craine, mac jeh Charles Mooar y Craine. As eshyn feer schleioil er co-earrooderyn, va shen yn obbyr echey ayns yn ollooscoill. As eddyr adsyn, ren shin cur magh fockleyr, ren shin clou fockleyr. As va shen er y vlein, oh, 1999. As yn eddyr-voggyl as y lheid, stoo gollrish shen? Well, she, well, va shen ny s'anmey, she, as ec yn traa shen, well, smooinee mish, well, t'eh feeu cur er bun boayl er yn eddyr-voggyl, as, ogh, v'eh stoo primitive, myr t'ad gra, va jeant aym, agh v'eh mie dy liooar, v'eh gobbragh mie dy liooar. Er yn oyr, cha row y lheid ry-gheddyn boayl erbee elley. No, cha row. So ta caghlaa mooar ayn, nagh vel, eddyr, you know, laghyn Doolish y Karagher as yn laa t'ayn, nagh vel? Shen eh, va shen yn eash cloaie, well, ayns aght ennagh. But just yn earroo dy 'leih ta goll magh as loayrt Gaelg, gynsaghey Gaelg. Oh, slane anchasley. Cha nel peiagh erbee ayn nish nagh vel fys oc dy vel Gaelg foast er mayrn. So cha nel ad son goll dys yn thie tashtee dy feddyn Gaelg nish. Just yn scoill. Well, I know. T'eh s'bastagh nagh vel sleih gollrish Lewis y Crellin as Doolish y Karagher ayn. Oh, shen eh, dy akin yn lheid shen. Yeah, yeah, s'bastagh shen, but ansherbee ta shin foast freayll bio yn obbyr oc as jeant mie son yn aundyr shoh. Cooyl ain nish, you know, so, yeah, ghow mee yindys. Well, jeant mie as, yeah, gura mie ayd son ooilley yn obbyr jeant ayd as, yeah, yeah, so jeant mie as gura mie ayd son loayrt rhym reesht. Jeant mie, gura mie.